Hrơi ngui pô Đê Lạt anai, pô plơi Dŏč anai, Ia Krăč anai, pô Mĭ lĕ. Mĭ Đuin anai, plơi huyện Ia Grai. Anai, mơi hrơi ngui pô Ia Krăč anai, kơ mơ̆ng ayŏng adơi, mơ̆ng čư̆ Sê, čư̆ Prŏng tih. Hăng Lăn anai hrơi ngui, pơrơ̆ng hrơi ngui kâo anŭn, pơprăp mơ̆ sŏ sŏ ngui hrơi anai, pơprăp kơ ñu lăn taih hrơi ngui. Kĭt ƀu hmâo, kĭt ƀu hmâo mơ̆ hrơi ngui. Hrơi juh anai lĕ. Hrơi juh mơ̆ng mơ̆ hrơi tŏh ngui anŭn. Ñu lĕ mơ̆ mơ̆ng kâo tŏh anŭn, tŏh ñu kâo tŏh pi thâo mơ̆ng pơm ñe anŭn. Hă ta. Kâo pơprăp kâo djơ̆ mơ̆ng čă pơčeh. Anai kơ ñu tăng glaĭ wơ̆t anai. Pơprăp lăn taih tơi đăm dơ̆ng. Pih păng, hello, pih păng ayŏng adơi hŏ. Anai kâo ră thâo kơ giao lưu mơ̆ng čư̆ Sê, anai mơ̆ng čư̆ Prŏng, mơi hrơi ngui. Anai giao lưu hăng anai mă Minh, anăn ñu lĕ kênh Siu Lan. Giao lưu, anai ƀing anai hăng anai, hăng Mĭ Đuin. Anŭn yơh ta djă̱ pioh tơlơi pơhiăp, tơlơi tŏh kre ta, giao lưu, čang đĭ čar, čang anai tŏh ngui. Tơlơi anŭn yơh ta, anai kâo đa giới thiệu, anai kâo či anai mă Thi. Mă Thi, anai kâo Sar Thin. Anai ủng hộ djru ñu ta, ta ăt kơ ta kĭ anai năng rơ̆p anai kĭ kênh ñu. Wơ̆t anai kâo đa thâo ƀing ayŏng adơi ta anai, anai kênh Siu Ñil. Anŭn kâo či anai, anai Mĭ Đuin. Anai mơi hrơi ngui mơ̆ng čư̆ Sê dih, kâo hrơi ngui. Kâo anai kênh Siu Linh tŏh Jrai, giao lưu hăng anai kênh Siu Lan, mă Minh. Kâo mơak yua kâo čuai tơlơi anai kâo rơ̆p lăng. Ƀing kênh ñu kâo anai ƀuh rơ̆p tơlơi kah rơngiao kơ nguai đơi, tơlơi kah rơngiao đơi ta. Kâo ƀuh ñu mơak yơh. Hiam đơi čan đĭ ƀuh ñu. Kâo mơ̆ng čư̆ Sê đĭ pơprăp ñu anai pơ anai plơi Dŏč. Anai plơi Dŏč čă Ia Krăč. Ia Krăč. Kâo mơak yơh. Ƀuh hiam, hiam si kian pral mơ̆ng wĭt mơ̆ng hrơi juh anai. Kâo ƀuh hmâo kơ ta kâo bơni pih păng ayŏng adơi. Tơl anai, Siu Lan kâo bơni kâo pih păng mĕt nong ayŏng adơi, jing ta khăp tơlơi kênh YouTube Siu Lan lu hă. Jing ră anai Siu Lan kâo tơk pơp lĕ kơ pih păng kơ jơ̆ ƀing ta. Tơl anai mĕt nong ayŏng adơi ta khăp lăng kênh YouTube kâo, ta khăp ƀuh hă, mơ̆ kâo khăp pơdah đĕt ƀai Jrai kâo, Siu Lan kâo yua khám phá, pơtĕh pơtĕh lu lăng anŭn. Jing ră anai kâo tơk pơp nhân viên mơ̆ anai jing anai kênh Siu Linh. Siu Linh anai. Mơ̆ng čư̆ Sê ñu hrơi ngui kâo. Jing anai dih kâo giới thiệu anai jing kênh Siu Ñil mơ̆ng čư̆ Prŏng. Jing ta Thin là người em tôi yêu thích nhất là thân thiết nhất, gu čai guitar anŭn rất là chuẩn. Hă, gu thích giao lưu, xã giao anŭn, nói chung là ñu ngui ăk Thin, ta Thin. Anŭn kâo anai jing là anai Mĭ Đuin. Kâo ră anai quan trọng nhất, kâo khăng gu ñŏm kênh ană čê pê ta anŭn, khăp kơ ta pơčih lăng ĕp ƀai čê, ƀai yăl, ƀai tŏh anŭn. Anai Mĭ Đuin jing mơ̆ng plơi Dŏč anai, kâo rai, thong ñu rai pơp ñu ră anai ñu mơi kâo ta pral djơ̆ mơ̆ng čă pơčeh. Anŭn bơni, bơni Mĭ Đuin anai kâo ih đã giúp đỡ ră kênh mơi čang tăng ră dih ta. Kâo kăng dơ̆ng čeo pơ Thin anai, lĕ Thin, Thin hiăp. Thin, anh Thin đẹp trai. Anai, kâo kơkuh bơni pih păng mĕt nong ayŏng adơi, ƀuh ƀuh laih tơ Thin tŏh djơ̆ glaĭ, čah djơ̆ bi gih. Ƀing ta pap ñe hă, tŏh ngui sô̆, rai giao lưu hăng pơ kênh ayŏng Siu Lan, kênh Siu Ñil, kênh Malil, Siu Linh. Siu Linh. Hăng Mĭ Lui. Mĭ Lui. Pơ plơi Dŏč anai ƀing ta hmâo ƀuh laih, bưp mơmŏt ƀu tua. Pih păng mơi yơh, pơ anai yơh. Ƀing ta pap ñe hă. Ƀuh anai rai kênh kơ mơi thâo git thâo mơ̆ng anai rai biă, pap ñe hă, tŏh djơ̆ glaĭ thâo, pơčeh djơ̆ bi gih thâo djơ̆ glaĭ anai ƀing ta pap ñe hă, bơni ƀing ta lu. Bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye. Glaĭ. Bye bye, bơni ayŏng adơi hă. Dah hiăp. Bye bye, bye bye. Mă ngăn ih dơ̆ng. Mơi quay čê čoh tŏh yol čơ̆ng weh anai jing pia rai Mĭ Đuin rai ƀơ̆ng phơ. Anai pia rai hăng čăm, anai pia rai hăng kênh YouTube Ñil Siu anai, kênh YouTube Linh Siu anai. Kênh YouTube Thin Siu anai. Đây là một đứa em trai tôi yêu thích nhất, Thin rất là nhiệt tình này. Đây. Còn đây là cô Quý.